Na wow, yeah. My brother. It's why my brother Jerry. I hear am o. How far na? Adio, how the family? My brother, we dey, all well, we go. Na so, na so. Yeah, yeah. Te wa vbe ye vbe so vbe ga. Imẹ te lo wa, I wa de wẹ ne wa bu ya de. Abi, what's up now? You call me? Yeah, ẹ mu bo emwi ovbi ẹ ti wẹ ba. Okay. Wẹ sa ti mi wa ni mi bọ khẹ ye. Na wa no bọ khẹ ye ne. But so ni ya gbe si mi. No, nothing like that. Far from that. Be that we go around. Yes. Say you own a party. So, see this man, see this man. Congratulations, my guy. Hope you happy. Oh boy, you try o. Well, big boy, okay. You too try. Amazing na. Ah, my brother, we wan gbebo o. U call me before wẹ ne I bu wẹ adio wa. U khama mẹ vbe phone nia. No na wẹ ne I bu wẹ adio wa. You know me, you know my brother o. My brother, I ma ya reason ẹre we reason ẹre na. No na, I don't follow man. O see me working. U wẹ ye na team me na iku ana. Odeghe. So you tell me for phone, no need even na wẹ bu mi adio wa. My baby, oh God, okay. It way, congratulations once again. Yeah, my brother. My brother, this come for celebration. Ẹ wa no. Kí Allah wa na da kere. Abi ma ro ke no wera ba mi na. Kí Allah wa, kí Allah wa. Ghẹ na vbe gbe uwẹ vbe otọ ẹre. Ẹdẹ ne a miẹn vbe gbe uwẹ. Iye rẹ ọmọ na na. Ọ wa kẹ kiri ni fun yi school. Ẹ yo na wa ọnọ ya gbọ kan. Ẹ yo na ọnọ ya gbọ kan. Ijo ya wẹ, ọ ma gbe uwẹ vbe otọ na. Last semester. Last semester in school, ne I graduate. Ipe yo de yo de di guys school mẹ. Nge ma be de be so if you tell to so. Very well, yes. I win ya ba na so. You are you down me. You know who na di me. Last semester. Ọni wẹ wa gbe dia wẹ di moto ọmọ na va na. Ọ ghi jọrọ ne ọ rrọọ, ovbi nọ, wẹ ghe ọ love wẹ kakabọ. Ne ovbi ẹre nọ dẹ, mẹ call irẹn, na to ne ọ gualọ 10K mẹ, I khian ya pay ye ẹre ne I pay kẹ. Emwi ọkpa ne ọ khama mwẹ egbe na vbe wẹ mẹ, I vbe reason na, emwi ọkpa vbe nọ, irẹn vbe dian, irẹn vbe dian, emwi ọkpa ma vbe tie. Ẹdẹ ọre I khama mwẹ wẹ, wẹ igho wẹ, wẹ irẹn gualọ na, ọ wu khama irẹn ghi ya khuẹ, ọ ru rrie school. Vbene ọ khẹke ẹre, ọ ghi mẹ ọre ra? Ọ wu ya khuẹ, ọ wu rrie school, wẹ levba sẹ vba igho wẹ irẹn koko na, irẹn mẹ ke na rrie enu, I vbe rrie school, ọ ka ru emwi hia, na wo ke problem rrọọ, erriọ mẹ khama rẹn, wa gbe owẹ mwa, ọ vbe rre ẹdẹ vberriọ. Iran dee igho ni kọn mwẹ ne uwẹ mu mwẹ, ọ ye ma ye gu si vbe ijo. Igho ya ne ọ ye sẹ ọ ya gbe. Igho ya ne Ijo rre zẹ ọ gbe. U gua guan, ọ ne wa i problem ne u gua guan. 3 days you know, 3 days. Ọmọ na pay. Jẹ gbe last one. Ẹ bu ẹru ya miẹn igho. Ọmọ na je ẹko ya yin ne tota ke ye gu akpọ kpọn, ọ mẹ ke na rhie igho mi ne ya de ẹre. Yeah. Ẹhẹn. Avbe etẹn mwẹ ne uwa dee, wa ma rẹn ghe Tony agbe iran kua Brazil. Avbe mwẹ Tony agba, avbe mwẹ kua Brazil. Ẹyan gha soda kugbe, wa dẹ. Ẹ ti lele wẹ ta lọ, ọ wẹ iran rhie igho nuẹn, ne u bu ẹre. Ọ gha rhie mẹ. Ọ rhie enu, ọ rhie enu. A try akhuẹ. As we were saying, my dear sister, I will, very well, I will tama me se me so so. So, what's the other way? Can you deal with me? No. How come about the issue that we talk about? How you going about it? So, boy, I did. Mudia, mudia, honey. Why go do no, boy, I did, and all that. We make a meme. We maybe how we give also know that we or go through some stress or need financial support. Why go do no, but we na go momo. Ah, when him come for, at least he come also know that. When go do no. Honey say, ah, wẹ ma nọ ta, ma nọ ta, gu mwẹ guan. I understand, but at least, ọ ka nọ mwẹ nẹ, ka vbe gu guan nẹ. So, ẹre gu do a mu ẹre from the beginning. Ọmọmọ. Okay. Ọma, body di ya ye. Maybe I said it, I might carry on. But let me ask you, but the main matter still remain the same. Why you na here na concerning your own issue? Your own side of it. Even ni wa need wẹ, oh, you understand? I will maybe I support you here. That's just all. Ni wa need. Very raw. Okay. Okay. No problem. Money is not the problem. But and the main issue, money is still the issue here. But let me see what I can do. Let me run around for some time now so that any I think gather and I support you. Honey, Wesley, thank you so much. That's why I love you. Wesley, Wesley, Kabo, Wesley, Osano Kabo. Anything for you, I do. I know. Thank you. Wesley, Osano Kabo, Wesley, Wesley, Kabo. Wesley. Wa zẹ gẹrẹ a. Aba vbe a yu rhie ẹdẹ, ọ vbe a mu egbe rre, ọ miẹn ghe party a ni. Hẹn? Ne ya mu moto yi ba ni na. Wẹrẹ nu sunu wa vbe bi ye na. Hẹn? Awa plenty, plenty, plenty. A i tọ yi mwẹ nọ, ọ de bọ khian vbe ẹgbẹ do se gẹrẹ. A vbe jọ via leke a vbe gua. Vbe mwẹ ima rre khian na nian. Eku ye epọtu, emwi ya fẹ kpakpo ne I ya rri evba, I ma fi ọta. Vbe ẹ i gha lo vbe a so dọ rre. Ọghẹ ghẹ na dẹ wẹ yi wẹ ẹghe na na. Ọwọ ọgbọn ima rrie na na. Yo, emwi ya fẹ fẹ na khian lo, ne khian lo vbe owa ne evba. Ọwọ ọgbọn ya. I wa vbe dẹlẹ ya vbe. Wẹ wa la wa kẹkan ẹwa. Ivbe ne uwa bu mwẹ kua. Uwẹ sẹ emwi mwẹ ne oyi mwẹ, uwẹ sẹ, ọ na ya khẹ mwẹ. Uwẹ sẹ emwi mwẹ ni ọ. Wa kẹ odẹ ni bi ni. Ẹhẹn. Iyan o. Iye. Kọ ye. Tugbogi. Kọ ye. Ọse wẹ o. Ọrọ wa. Ẹ wa wẹ ọgba mi. Kọ ye. Ni gbe gbogi gere. Iye te ti wẹ ni do khama wẹ. Ni wa vi ogi yo. Tọ na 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 gbogi ye ye. I we khama wẹ ghe Iyore. Iyore ne uwa miẹn ni. Iyore ma, wẹ ma vbe ọkpa wan kotọ wa dee. Uwa vbe gbagbe a? Ẹ o, ma gbagbe, ma vbe ọkpa wan ke gbọmọmọ wa dee. Ena wẹ ne I khama wẹ vbe nọ ya igbe. Ikuebo giẹgiẹ ne ọ lo ne ovbuẹ. Anya ẹbo. Ikuebo giẹgiẹ ne ọ lo ne ovbuẹ. Ẹ ne kherhe. Ẹbo. Wa na miẹn. Hẹ, I ma wa nọ mwẹ o. I, erriọ uye. Ọna wẹ ke owa dee do tama mẹ. Iyore vbe dian, iyore vbe dian. Isan ma guẹ nẹ, ayo ma guẹ nẹ. Ọna wẹ I do tama mẹ. Ọ rhia wa ẹ uki. Ẹgiẹgiẹ vbene I wa ghe wẹ na, kpagbe, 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 kpagbe. Imẹ, I nọ wẹ ọta, ikpẹru nọ sugbo, vbene I wa ghe wẹ, ọ ma lulẹ wa leva. Ẹgiẹgiẹ vbene u gu mwẹ wa dẹ ghi iyeke wẹ. Iti wẹ ne I vbe gu khama wẹ ne u miẹn eke na vbe. Ughe, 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 ọ gbẹ vbe igbe kẹrẹ. Ikpẹru nọ sugbo, I nọ wẹ ọta, ahọn, ọ gha gbọn, ọ ghẹ emwi. Ẹhẹn, ọna iyore ghi to miẹn. Ibiẹka na miẹn na, u gha gu iran, gu iran. Ọsẹ ọwọ na khin na. Gu mwẹ wẹ rhe gbe miẹn orhiọn, ogbe ra ka orhiọn ghi wẹ ki lele ne u wẹ rhe gbe a tie owa na. Ọ rhia wa ẹ uki. Iyore vbe dian, iyore vbe dian, iyore vbe dian. Ọna iyẹn ne uwẹ rre do na mwẹ ọta na. U dọn ma rua rua. I nọ wẹ ọta. Wow. Honey, honey, what is that? That is a yes, sir. Honey, ikpe ko ni wa khama wẹ na kuta. But you are calling me since morning, by the morning now. Why you disturbing me? Okay, vbe ọ sunu nana? Dẹ rre ni, ọghe Osakiẹn da ọre a zẹ biẹ sẹ. So, ya rre banbanna. Okay. Ni o, ni e, ni wẹ je. U khin okhuo wa, wẹ ti kpabọ nọ khian sọn nẹ. I gha kue ghi vbe nọ, la wa ni ni wo mẹ ni wa ẹghọ ni wẹ vbe la yin la wo wo. Ah. Okay. Ni o vbe front face ni ya. Ma ide ni ze. Go see. Aro wa o. Call me, man. Ikọ je. Iyan ma bo yan. Iyan je. Egbe rhan wẹ. Ẹ je. Etian wo ye. Aro kọn wo sa. Eye, ikọ je. Iyan o. Egbe rhan wẹ. Etian wo ye. Wo sa wẹ se. Ikọ je. Iyan, ẹ wa wo ge va gbade. Ẹ o, mo kpare o. Eh? Okhian na na run eva re je. Eh? Ọsẹ ya ye ghẹ nẹ. Kakabọ wa ma. Iran mọ khian nẹ ma. Kọ yi. Iye o, iwe ni do tama wẹ. Wẹ ghẹ owẹ ne okpia, ọ rhie ọse mwẹ. Iye rẹ ogieva. Ogieva nẹ. Ẹmwẹ gho vbe wẹ ọ rhie. A mọ imẹ nọ, ọ ma mẹ gbe. Ọgangan mwẹ gbe te do kpa vba rre, igho vbe okhan mwẹ ni. Gele. Ọ ma mọ na ya gie, ẹ kpọ. Eje. Ọ ma mẹ gbe rre. Igho ni do khama, emwi ni bẹghe. Ọ vbe nọ je ẹ. Ọ i khin yi. Iye. Ẹ, ọ wa nẹ. Osasu. Ne ovbi uwẹ bọ ne uwẹ na. Ẹ, mose mose, iwula wo wa. Owa na. Ẹ. Ọ na ye mose mose na. Owa na. Ẹ, tafia ye o. Ẹdẹ ne, biẹ, imẹ ghẹ vbe nẹ dia. Ọ wa ma vberriọ. Iye, wẹ gha miẹn owa ne Osasu ovbi uwẹ ne ọ bọ nẹ, iye girlfriend mwẹ, Iyore. I? Vbe na vbe ye stage? I? Hey. Deo, ọ bọ owa nẹ. Iya, wẹ gha miẹn owa, owa na hin. Ẹ o, ẹ o, ọ mẹ ma tama mwẹ ghi bọ owa nẹ. Orhuan ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ne ọ ye ni kẹkẹ vbene ọ bọ ne imẹ na, ọ wa ne irẹn ghọ mẹ. Ọ wa ma. Ẹmwata. Tafia ye o. Ọ bọ owa nẹ ya. Ii. Ẹdẹ ne imẹ miẹn imọto ne ovbi uwẹ gha fi ekhue gha mu imẹ. Ẹ na imọto ne ọ ye koriọnmwẹ. Kabu kabu. Iwuwẹ gha miẹn imọto ne ovbi uwẹ ne ọ dẹ nẹ erha Iyore. I, ọ vbe dẹ imọto ba ẹre. Ta eba na vbe tafia je. Ọ ni rhie ma ghe imọto ne erha Iyore fi. Ọ ma sẹ nẹ, nọ, ka, ovbi mwẹ fi gho Osasu. Imọto ni a wa ghe vbe umodia vbe asọn. Ọ ye ne ọ wa ru ki, ọ ye ne ọ wa ru e satellite lele ya. Ọ wa ba wọn, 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 wọn. Ẹmwata. Iya. Ọ ma, ẹ te wẹ ni ọkpa ma tama mwẹ. Ẹhẹn. Ọ ma tọ na ma mwẹ. Ne iran ye wọ ọmọ rẹ. Iyore ọdọ nana. Iya. Ọ ma tama mwẹ, ma unu ẹ. Mẹ a vbe a to gha. Ma khama mwẹ ghe na je na ghe, ọ gha bọ na. Iya, ẹ mẹ bore ba. Ihi. Wẹ te di imọto nọ, a wẹ ka dẹ egbe uwẹ. Okay. Ẹ, wa tama mwẹ na, uwu imọto nọ dẹ ne orhuan, ọ ma sẹ ne irẹn fi. Iye, so kunu ya omi o. Iye. Ọ wa ma. Imẹ surprise, ọ wa ni ẹvọ no wẹ, ẹ na hin. Ọ wa vbe ta wẹ, a te wa nọ bọ na, a te wa nọ bọ na. Igho mu kherhe. Ẹ ya nọ, damian wẹ, igho gue mwẹ, igho gue mwẹ. Unu kẹkan. Wa na te a wa ladian. A wẹ, ọ wa rhie remote ni da ẹre, ọ wa piọn ẹn. Ẹdọfan wa ya mu igho ladian. Ọ wa mu yọ mobọ dẹ. Igbe ni do khama wẹ na. Hey. Ibi ni yọrẹ ni khama ẹ, ọ i wa ya wu. Isẹ enu la, enu rri, enu rri ni ẹ hu a wu. Ne u kpa zẹ gie wẹ nian. Ọ ke gbera, be careful. Ọ zẹ wu da. Vbene a te mu vbe mi vbe se, vbe me. There you are. Eba wẹ, get to the point ni mẹ kha vbọ. Ẹ na wẹ ne u zẹ gie, unu. Ni vbe dia khian hẹ. Iran kẹ ne u rhie. Ani ke o, ìgbéraga la wa o. Kọye. Ee, ìgbéraga la wa o. Kọye. Ih? Kọye. Omi rẹ o, ọmọ o, kọye rẹ, bomi a, kọye rẹ. Abẹ kpọnwó sa egbe o. Ọmọ yìí ẹsẹ yẹ. Kọye. Mẹ ma ko kan la wa ẹkẹ wẹrẹ na baba na. Iya. Ah, ye, wọ tie wẹ, wẹ wa vbe tie okhuo wẹ, ẹ wa ta nọ, ọmọ ya ka rẹ wẹ. Ẹ, u tie wẹ ne ọ kẹ kene ka ye ye. Ẹ wa ta nọ. Kọ, kọ. Ihuan, kọ, kọ. Kọ ne bo khian, ya ni rhie ra ene, u ha ko rhie ra ene. U ka ka bo ye, wẹ, u ka ye, eni ya rre ye, ye. Wẹ se. So, wẹ ni se. Emwi ne I wa tie ruẹ ba, ọ kere ka zaizae rhunmwuda ẹgiẹgiẹ a rhie emwi ne ọ khọe unu. I ya yo a ye yere ẹghẹ ne ọ ma rre egbe, ka fiẹ ma wẹ, ekpa ẹvbo okhuo na, na wẹ emwi okhuo ọkpa ni ho ni rhie unu, na wẹ ẹsẹ nẹ nian, ne I ru ẹse ma wẹ. Ẹre na khian vbe rhie ẹdẹ lẹga ta rhirin rhirin. Ya yi ọmọ na ne ọ tota na dẹlẹ, ẹmwẹ ọnrẹn vbe ye wẹ. Tọgbe na. Okhuo ne I rhie khẹ wẹ, ne I ghi ru rhie ne u ya yin, ẹre na. Okhuo. Ẹn. Iye. Ẹn. Good, ọmọ na, ẹ u wẹ lati. Ẹn, ẹ i tie wẹ ba. Good, mẹ vbe wẹ ẹ wẹ osokhuo, ẹmwẹ ne ọ si mẹ, ti họn okhuo wa. So, wẹ ya si ẹvbo rẹ ọmọ na yin wẹ. Iyẹn rinmwian, a ma kọ wẹ akeva, kevbe wẹ okhuo ọkpa wa biẹ ọmọ egbe nọ, ọmọ ọkpa rẹ ọ biẹ ẹre, mẹ ọ ka sa agbọn na khẹ wẹ nẹ. Iyẹn rinmwian ọ ma ru, ọ ya mẹ rhie okhuo na, I khẹ wẹ ne u rhie ba ẹre wa, ne u ya wa mẹ. Okay. Egbe vbe ne a na tie mwẹ ukpa, I rhie do khuọnmwi ẹre. Ọ zẹ ne u na sẹtin zẹ egbe iro vbene a na wẹ, ọ khian wa do ya lele owa, because mẹ ma i bẹghe a be mwẹ ikun ọkpa, a mwẹ iro da wẹ na na, ọ ya wẹ zẹ egbe iro na na. Wa gbe enu ki, wa do gie zẹ iwọ yi. Ya yi dẹ ọmọ. Fi egbe wẹ egbe gie zẹ iwọ. Ẹ nọ, ẹ wẹ tie wẹ ba. Ẹ nọ. Ye. Ẹ nọ. So, Rhoda na, ẹ wẹ ne u tie mẹ ne I na ru nọmba na mẹ gu wẹ dee. Ẹ, tie wẹ ba mẹ. Okhuo ni ru ya wa mẹ na, u vbe rhie ẹre gba ne ọ gu ruẹ. Iwẹ mu ọkpa ẹgbẹ ovbi erha, ovbi oviye, wẹ ma rẹn ne imẹ ta mu wẹ na. Ọ wa ma, vbene I ka ya rhie emwa ye vbe, vbene I ka vbe ya khuọnmwi wẹ, I ya fi igho rhie for now, because I kevbe ovbi erha. Sasu. Sasu. Ọ Sasu mẹ. Ọ ha o. Hey. Hello, Sarah. Ẹhẹn, wọ ye? Ọ gha vbe ye o. Wẹ a ye? Okay. Wẹ na hin. Uncle Sarah, ẹ wo da mo da mo da, I understand wẹ. Sarah, ẹ wo han gbe mẹ wa. Wo han gbe mẹ wa. O me wo, o me ge owo do mẹ ye. I mẹ winna, bi me call go we run. Eh, go be pity no ma. O we last week wa na ba call we mo ti yen area. Ina okay, we me no ya do leji. Eh, no no, o we. Wo han gbe mẹ wa. Ne dia mwa na, ivie call mẹ, wẹ ne ma zighe school, orhiọn nọ, okay, I na vbe a zighe school nẹ. I mẹ winna. Ọmọ Sarah, iyan nẹ, iyan nẹ la wo, iyan nẹ, ọ ni sẹ ita lọ, iyan nẹ, ah, iyan nẹ, iyan nẹ. Okay, okay, ẹ worry. Ya try ni gualọ, ni wa rally, rally, ni gualọ, ni go re nu. Iyan nẹ, ọ ni sẹ, ah, abeg. Ọmọ o. Aro wa na. Ọmọ wa gbo khian. Aro kpo wo sa ma rere wa. Ugbe tobọ wẹ na khin. Ẹ mẹ nọ ye. Ọta fọn wo. Egbe wa na ya. Kọ mi nẹ. Gbo khian. Asu kọ mi nẹ. Wẹ se mi lo mi nẹ. Wẹ do dẹghe nẹ ghi. Kọ mi nẹ. Iyan ẹ. Ọmọ a lè mẹgbẹ. Ẹ la. La o wa nu la ja mi mẹ ghe tere gbọn. Kọ mi nẹ. Ojo. A wa wo. Ma be ro. Ma be ro. Ma wa be ra je mi. Ko ka mo ro ma ye ju tu. Mo si ẹ. Ma ghi je wo. Ẹ mẹ ya. Ẹ ti wa nọ, ọ wẹ a gha bi ọmọ, ọmọ ẹ vbe bi ọmwa, ẹ i mẹ ye na. Ee, Osanobumwẹdia rhie uwa wa rhie mẹ o. Isẹ, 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 isẹ. Iyan o. Ẹse mwẹ. Wa wẹ ẹse. Iyan o. Iyan ẹ. Eyi ọtẹn mwẹ wi yẹn dede, a ba ghẹ Osasu, ẹmwẹ na wo ke ne wa lele. Wa lele ẹmwẹ. Ẹmwẹ aro ni ka mọ ti mwẹ ni akpa. Osasu ni ẹ mu ọgua aro ni akpa. Wa. Ọmọ akọ. Ẹ, a mẹ ebe o. Ẹ, wẹ agbe o dọ. Ẹ, wa ke owie, ke owie. Osasu. Ye kọ. Iyan ẹ. Ete, ye wa gere kẹ wẹ, ma tota. Ẹhẹn, ọ kẹ kẹ olugbo gba vbe ẹre lọ ri gbogbo. Ẹhẹn. Wẹ ye. Ide ni yu owa ni ladi. Iye, vbọsẹ ọmọ na wa zẹ ya? Ẹ o, ma vbe yo, ya gele nọ ye ke. Okay. Iye, ọbẹ, wẹ kie khian lu uwa ya, wa ẹvbo rre, ma vbe uwa nọ. Ghẹ emwi mwẹ wẹ. Ikọ. Iyan o. Ah, iye wẹ gua wa yele wa ebo ira. Ẹhẹn, ẹtin wẹ nọ. Kọ ye. Iyan ẹtin wẹ nọ mi nẹ. Kọ ye. Tọna pa wa yere wọn lana, wẹrẹ na keji. O ya ba biẹ ka ni. Kọ ye. Iyan o. Igba yẹn na mi o le de. O wa settle down, wa lẹ. Wẹ mẹ nu da ilẹ. Ọ bu ẹnu. Kọ ye. Ikọ. Wọn wa lọ na. Ikọ. Ihọn mẹ. Ẹ na mẹ zi ẹ ma wẹ kẹdọ a dee. Ugbẹ ba na a zẹ yọ. Agbọn rẹ ma. Ina ọkpọ ni mẹ ye ọwẹ ni tẹ ẹmwẹ ma wẹ. Ọna wẹ gha ta unu. Mẹ gha ha mu wẹ dẹ. Iwe ma n gbẹ. Iwọ jẹ ere yara. O tun wẹ rere dami mi. Ẹ ba wẹ jẹ kiri mẹ ye. Ki i kọ ye. Ẹ han mi. Ẹ mẹ na yẹ ri ra ẹ. Ẹ ọ na sẹ ra ẹ mi. Ayika. Ẹ ba ẹ ba ẹ. Ẹ na mẹ gbẹdun pẹ ya o. Ẹ wa mọ ẹ. Ọfọ ẹgbẹ mi nẹ. O bẹrẹ ni mo si. Mi a yẹ. Ẹ da mi ge ati ere rẹ lode, ina ya mi o. Ọ, se a n yẹ o? Ọmọ yẹn o ni mi o. Ẹ da mi o ni mi o. Wẹ o ni mi o. O jọ bọ. I don't know. Ọ ma ku mẹ gan, but then tell we only we single. So, but if not any problem with Russia, I don't know about that. You know, they will get well. Oh, man, why man meeting me now? Yeah, I understand. Like, any man say no, get out you where? Oh, yeah, I said no, get out you, but well, I just want to be clear. I don't understand. So wẹ mi hua. Cause people will clear conscience. Cause all when I might understand. Iran gele ọmwa wẹ mi kọ nẹ, wẹ mi dan nẹ, ekhọe do a judge ẹre. Baby, you won't understand. You know why I'm asking? Wọ rẹn o, wọ rẹn ne u ask o, wọ rẹn ne u miẹn, wọ rẹn, ma kan mẹ. Rhunmwuda ne wa do unu, wa do unu, wa sunu wẹ na. Ẹhian gua nẹ gua wẹ, uwu ne wa do na. Iwe ni gu wẹ, u ya miẹn ra mẹ, simple. Yes. I know something is behind it. Yeah. Yeah, that way, what am I, man? The only way I gba zẹ, I will not. Na, I do pray God why. The man I got down. The man go over myself to you. If I don't have it, I do it. And whatever answer that comes out, I will do it. So, I do it. This is master bedroom. Wẹ mẹ ni ta, do ni sa ẹmẹ, vbọ so na khuẹ ẹre. I ka sẹ evba ni sa ma khuẹ ẹre. Dẹrẹ ẹtin ne u mwẹ ne u a ku biẹ ku ni. Isa mẹ, a gu mẹ emwi, emwi ne I tama wẹ na wẹ ma rẹn. Isa mẹ, ọ ya kpẹẹ, gu do a rrie enu. Vbene wa wẹ, this is the height of it. This is the height of it. Wẹ kẹrẹkẹrẹ ne a dee, ọ wa ne wa winna winna, ya he wẹ. But wẹ wa dọnọ wẹ the phone ni ye vbe obọ. A phone ni mẹ. You understand? That room is my husband's room. Mẹ ọvbokhan ẹn, ne ọ jin mẹ ọvbokhan ẹn. So, imẹ unu ha yi san ọghẹ ya ru. I don't care to know. You don't have access to that room. You don't have any fucking right to that room. Ye phone ni mẹ. Ẹmwẹ wẹ ta ladian na, ẹmwẹ wẹ ta vbe unu na. Ye phone ni mẹ. A ka sẹ owa kha. Vbene a ya gu iwinna kha. Wẹ emwi ta. Kpaegbe ne u do a rhie sa ẹmwẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta mẹ, ọ ma i la mwẹ rọ. Ẹgu mẹ guan o. Ẹgu mẹ gu wẹ guan. Ẹgu mẹ gu wẹ guan. Ẹ a ba vọn vbe na viri, a ya rẹn. Ẹ a ba mu kiri na, a ya rẹn, I wọnni wẹ. Wa vbe a de o, ye ko wọnni wẹ nian. Ye phone ni mẹ mẹ. Ẹ ni ni kebe ne uwẹ ta na da fọ mẹ. Ọ gualọ nian. Isi san. Ọ gu wẹ mẹ mẹ. A ma mẹ. Wẹ ma ẹ. A ma mẹ. Ẹgbẹ nu do a rhie sa mẹ. Ye phone ni mẹ mẹ. I wọnni wẹ phone ni mẹ mẹ. Anyway sha, ọ wẹ dẹ rhunmwuda họn khuo. Wẹ vbe ọ rhie a werriegbe mu wẹ a die ẹre. Emwi khian wẹ, ọ ma khian tama wẹ, ne u a ke khu ni. U wẹ emwi tama wẹ, ẹ vbe ọ rhie. Ọ ma mwẹ ne I gu wan ghe. Ọ ma mwẹ ne I gu wan ghe. Ọ wa ghe mẹ vbe wẹ ni, ni na fọn nọ. Yeah, cause emwi sẹ dọ ẹre. Ẹ ọ gha i sẹtin nẹ, I khian rrie abe, ẹ i gu wan. A ma rhie owa na ko. Ẹ ya wọ mẹ. A i ru owa, a ma ma ru owa. Ma. Kọ vbe mwẹ. Kọje. Ee, ọ vbe ye. Ọre ne ọ ya sẹ je. Te a ya wọ. E ya wa pa je. Kọje. Iye kisi, kọje, eyo ehia vbe otọ gbe ya wọ mẹ na, wẹ ne do van vbe mẹ wa. Ne wa vbe ikhuẹ na, mẹ eso wa rriọ, mẹ ya wa delo vbe. La ma mẹ ye rhẹn mẹ ni ya khuo. Ne mẹ a mu amẹ iwẹ rẹn. U wa ghe nẹ, ghe nẹ. Ne mẹ a mu amẹ iwẹ rẹn. U ghe nẹ wẹ ọmọ nọ, e te a do eke ọdọ school bishi khian. A lu wẹ obọ evbavba khia. Uwẹ de ta lẹ imẹ obọ evbavba khia. Erika e. Ọni mẹ. Ẹhẹn. Eni mẹ ma do rre na, mẹ ni je mẹ mu okpa ni mẹ do a ru ẹnu ẹmwa.